का रे सोरो, दशहरो आवा ना लग्यो ने, थे का रे रावण हावण कई फुतरा फुतरी लावो के कई करो, थोड़ो बहुत नानू मोटो गाम में। दूसरा मलक गाम में वई रा, थे न्यू नींद काढ़ रा, कई बात है? अबे रोतू, यो तो दन भर यो अस्तर काम करे, ओ नींद काढ़ो काम करे तो। ओ भाई साहब, जागी रो हूँ, सब बातां हुणी रो हूँ, तो मन के नींद आई गई। तो जागी रो तो बई ने बात करा थोड़ी देर, कई कई रा है देखा दादा। अरे यार, ये नींद नी काढ़न देगा यार। हाँ, अबे बोलो दादा, कई कई रा? अरे, मु न्यू कई रो के दूसरा गाम में रावण रा फुतरा लावे, ने फिर वणा ने दशहरा दन फिर हगलावे, वणा ने रावण दहन करे, तो आपणे गाम में थोड़ा बहुत कईं के करो यार, कईं के रावण रा फुतरा उतरा लाओ। ज्यादा बड़ू नी तो सोटू लियाओ आपणे तो, 2-4 फीट, 5 फीट रू लियाओ। हाँ यार, मस्त प्लान है यार। प्लान तो मस्त है, पैसा कोण देगा? के थार भाईजी देगा पैसा? पैसा लागे, यूं थोड़ी आवे वो। अरे तो वेंडा, आखा गाम में ती उगाओ के, 50-100 रुपया एक एक घर ती उगाओ तो थंगी भेरा होई जागा रावण लावा रा। या बात मारे हांसी आई थोड़ी। तो एक काम करा, आपणे साला लेट कापी लई ने आखा गाम में रवड़ा के दशहरा दन रावण दहन है, मैं लावांगा रावण रो फुतरू, ने सब ने आणू है ने हगलाणू है। सालो फेर टाइम खोटी मत करो ने, सालो फटाफट उगई ला ने फेर बाद में लावा आपणे रावण। हो, ई व्या तैयार आपणे तो, आपणे तैयार बेठा। सालो, सालो, मु ई सालू था खंडे। चलो। ए ढबो रे, मु ई आई रो। कई होशियार हो यार, तू बेठो बेठो है। देख तो सही, कतरा पैसा व्या भेरा, आपणे फेर लेवान साला यार रावण। देखो देखा, कतरा व्या, टोटल लगाऊं देखा अबार मु। हाँ, देख तो सही, देखा, आखा गांव में 50-50 रुपया, कणी 100 भी दीदा, उन हिसाब ती देख ले, कतरा व्या देखा। कई वई गयो यार, थारे किताब खोली ने पासी मेल दीदी ने, कई से मने भी तो वता। मार कने एक मस्त प्लान है। कई मस्त प्लान है? टोटल पैसा तो घणा हो गया आपणे कने, 5000 रुपया। उणी में कई है कि 5-6 फीट रो आराम ती रावण रो पुतरू ले आवांगा आपणे। तो फिर टेंशन की कई बात है, साला ने लई ने आवांगा। अरे यार, तू भी गेल्यो रो गेल्यो रई गयो। 5000 रुपया आया नी, 50-50 करनी कि नी करनी? मु रावण भी ले आऊंगा ने पैसा ही बांट लांगा आपणे, बोल। मन लागे पागल मु तो नी वियो ने थू वई गयो। क्या लागे रावण, 4-5 हजार रुपया रावण आवेगा भाई। न्या, न्या मेरे, मार मेरे आ, फेर वताऊं। हाँ, बोल। आपणे तो गांव वाला ने तो रावण साईजे नी, मारे जुगाड़ में एक रावण है। हाँ, रावण। आपणे कई करा, ये मेरे गांव है नी, वां 5-6 फीट रो आज रावण देख्यो मैं। रावण उतार रा था ही, ने गांव वाला ने लगे कोनी, वे उतारा वाला उतारी गया है, ने वे आवेगा अतरे आपणे कई के तोक्यावा आपणे रावण, ने आपणे अईं लगाड़ दा, तोकी को आपणे माड़े कई लगे। कई बात है, इस तरह वई जागा। ने गांव वाला ने कई दांगा कि मोल लाया मैं, ठीक है? ने बारी देगा रावण ने, बारनो दे, कई है, एक दिन री बात है खाली। वाह यार, मजा आ जाएगा यार। हाँ, ने आपणी कमाई भी हो जाएगा। चलो ठीक है, कदी साला? आज साला, ध्यान राखांगा, वां पड़ियो है रावण, तोक्यावा उने। सालो, सालो फिर। वाह यार, घणो बढ़िया जुगाड़ राख्यो यार, तोकी जावा ने तो। देख, मैं कीदू तू नी, मैं कीदू मारे जुगाड़ में है। यो कई तोकी जावा, ने यहाँ कई टीणको टीणको ऊभो करी ने सालता वणांगा आपणे। साल, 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 तोकाड़, तोकाड़, फटाफट। तोकई गयो के? हो, तोकई, तोकी जाऊंगा हूँ, कम ज वजन है। तू साल, कोन को आई रो है, मु टीणको गाड़ी ने आऊं अबार, सेंतरा सेंतरी बांधी हूँ, केगा यो रावण देखा। फटाफट आ जाओ हो, मु साल रो हूँ। हाँ, बेफिकर बन जा, अबार आऊं मु टीणको गाड़ी ने। ओ थारी भाई रे। लो भाई रा, कई कर, टीणको तो कोनी, मु ज ऊभो रई जाऊं। अस्तर न्यू ज ऊभो रई जाऊं, देखी न सालता वणेगा। हाँ? ओ भाई, यो कसो रावण तोक्याया है? नी तो अड़े सेंतरा है, ने नी मुकुट है, ने कई कोनी। यो तो असो असो से, थोड़े अतरी कई उतावर हुई अड़ा ने। हैं, सेंतरा तो पेरन देता अड़ी रावण ने। ओहो, यो तो नयो तरह रो वण्यो रावण। कई बात नी, आपणे तो वो ने यो कई है, आपणे तो एक मुकुट पेराई दां अणे। मार कन पड़ी पुरानी मुकुट, हाँ, अगले साल री पड़ी है। जा, जा, पाटी देन लई ना, फटाफट पेरावा ने। फिर कई एक टेम वई री, आपणे गाम में एक दन पेला दशहरो मनावे, तो एक दन पेला रावण बारांगा। हैं? ए भाई, अड़ी तो हांसी बारेगा के मने? हैं? ए फंसी गयो रे राम। का फटाका लाना पड़ेगा, हुतरी बम ने सब पोणा पड़ेगा रे, तो कई कोनी। हाँ तो लई आ नी, फटाकन फटाकन लई आ, सब पोवा अबे। अबे का टेम वई है। आज तो काम लगे दे रे। यो अरे महाप्रभु जे पड़ी तू मार कने। यो वई देखो, सही साट वई। ले ले, हुतरी बम लगाड़ तो। भाई रे, तो आज काम लगे दे रे मारू। लगे दा के हुतरी बम, बस दो बम में काम लग जाएगा। ए, कारिया, क्या गयो रे, मन वंसा ल रे, थारे चक्कर में मु निपट जाऊंगा। ए भगवान, वंसा लो, अबे कदी न करूंगा चोरी। कई करा, आयो मुरत, लाओ कई, कई लाओ कई, वादी लाओ वादी, लगाणा फेर अबे फूटेगा। ये तो आज फोड़ी ने रहेगा यार। थोड़ी देर तो हकना बई जाओ कम से कम। मु लाऊं अबार, फुलझड़ी लाऊं अबार, वो हगलती थकी। चलो, मु ई गाम में बुलाऊं सबने, हगरान बुलाई ने फेर अबे करा शुरू। एकादू जणू यां ज रहीजो, मैं लावा परातन परातीन कई के लावा, मैं सोरान सबने बुलाई ने, अतरे एकादू यां ज रहीजो। ओहो, बिल्कुल जाओ, यां ज हूं मु, यां ज बैठो खुंटा ठोक। असु का असु मनक हरीको वणई दीदो यार फुतरू, ओळखाई कोनी मनक है के कई है। अबे झंडू, मनक ज हूं मु। अरे हुतरी बम में तो वादी मु ज लगाड़ूंगा पेला आज। अरे उड़ेगा लुंगी फटाइंग फटाइंग, सितड़ा उड़ जाएगा। आई रो बेटा वादी लई ने मु आ। कारण यहाँ का वो, ये वादी लई ने आई रा है मनक, 100-200 जणा है। काम लगे देगा ना फटाफट। अरे मु थारू ज कई रो तो, साल साल कोई कोनी के। अरे फेंक ई मुंडान उंडान फेंक फटाफट, पाटी दे। एक काम करूं, मार कन माचिस है, हुतरी बम हगलाई दूंगा। ए, धमाका वेगा, केगा रावण हगली गयो, रावण हगली गयो, कोण काड़ी वादी रई दे, है नी? हाँ, साल, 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 साल। ले बाजू है, फटाफट हगला ने रवाना वां। हाँ, लगा नी, मु ज लगई दूं। हगली गयो, हगली गयो, वो हगले एक और। अबे ना, फड़का उड़ जाएगा थारा ही। का रावण क्या नई गयो? हुतरी बम तो पड़े यार फूटा तका, कणी हगलई तो नी दीदू। अरे मन लागे कोन को तोकी गयो रावण ने। हाँ, रावण ने कोन को तोकी गयो, मन तो हांसी लागी री, तू वो सोरा तो पकड़ लेता, कूटता हो। अबे हगरू छोड़ो ने, दूसरो लाई ने वणाओ अबे। हाँ, लाओ फटाफट ने यो करो, टेम जाई री। मैं कीदू तू हुन्नू नी छोड़नू थू। ओ वन्ने दारी वरे ने वन्ने कर देता वरे।